ও নাতিন গো, রনি গো। ও নাতি বউ। জি। বারোতে। কে, কে? দাদা নি? আসসালামু আলাইকুম। ভালা আছইন নি? ওয়ালাইকুম সালাম। বালা কিতা থাকমু গো বইন গো চাই। বয়স আমার, আল্লাহ রাখছইন, শুকরিয়া। আলহামদুলিল্লাহ। তুমি বালা আছো নি? আছি দাদা, বালা। ভিতরে মাতউক। না, না, আমার নাতিন বুলে আইছে দেশো। ও, তাই তো দেশো। আইছি, আইছি। আইছি আমার ও বইনগুরে দেখতাম। একটু ডাক দেও না, হেরে দেখি যাই। ও, দিয়ার। ও নাদিয়া। নাদিয়া। আও ছাইন একবার বারইয়া। আইছি যে, ও বয়স। ওর হ্যাঁ না, আপা? তাইন দাদা, সালাম করো তুমি। আসসালামু আলাইকুম। হোয়াট ইজ দ্যাট? গ্র্যান্ডফাদার। হ্যালো, হ্যালো। এই, এই। সমস্যা নাই, তারার কালচার অলান, ওয়েস্টার্ন কালচার তো। আমার নাতিন লগে আমি হ্যাপি হই গেছি, কিতা কইছইন আমারে? আফা, তাইন কিতা কইরা? তাইন কইছইন, তোমার লগে মাতিয়া তাইন খুশি হইছইন। অয়, অয়, অয় গো, অয়, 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 খুশি হইব না নি তে, নাতিনর লগে হাত মিলাইছি, দাদা বড় খুশি হইছি। Nice to meet you, Grandpa. কিতা কইছো? এ নাতিন, কিতা কইলো? কই, ফাদু গেলাম, কিতা? দূর দাদা, গ্র্যান্ডফাদার কইছে, মানে ও, আমার ঘর, তোরা বেটা, তোরা, তোরা, তোরা। What is saying here? হি ডোন্ট আন্ডারস্ট্যান্ড অ্যাকচুয়ালি। দাদা, কিতা মাতরা আপনে? তাই তো গ্র্যান্ডফাদার মানে হইলো দাদা। তাই তো আপনার দাদার ইংলিশটা কইছে গ্র্যান্ডফাদার। ও, বুঝছি, বুঝছি, তে তো না হই যায় আমাদের, অয়, অয়, দাদা বালা আছি। গেরাম ফাদার নাই, না কিতা কইছে? গ্র্যান্ডফাদার। যে, দুটো হয়েছে, ভাই, দাদা। না, না, ও না, আমার দাদা তো একটু সরাও করে, বুঝো, জানি, তো না লাগতো না। অয়, অয়। আপনি অনেক ইয়াং, অনেক হ্যান্ডসাম। Looking like he's so gorgeous. এগো দাদা শুধু ওইটা ভারী দেখরায় নি। Yeah, yeah. এগো দাদা তো ওইটা ভারী। আফা, তাইন ছোটা ওইরকম, মানে, কিতা বুঝাইছে? He said he can strong, he is strong. Oh, I see, I see. কিতা যে মাতইন ঠিক। মাত গেছিন তারে চই পিঠার লাখান বুন্দা বইলা রাখি দিছে। উরু, কুন্তা বুঝা যায়। ও নাতিন, কিতা মাতো? আমারে একটু বুঝাও না ছাইন। তাই জিকাইছে যে আপনে আমারে কিতা কইলা? ওটা আমি ইংলিশে তাইরে বুঝাইছি আর। দাদা নি? অয়, অয়, কিতা? আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম। শরীর খান বালা নি তে? জি অয় দাদা, ভালা আছে। আপনার দাদা আইছইন, চা কুন্তা অয়, আমার নাতিনরে দেখাত আইছি, তাই দেশো আইছইন বুলিয়া। হ্যাঁ। বালা, এটা ভালো, তুমি গপ করো, আর এখন চা লইয়া, আমি একটু ঘুরে যাই। আচ্ছা, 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 দেখো, তাই তো রস্ত মনে লয়, বেশি বিজি নাই, আচ্ছা, হ্যাঁ। কিতা, এখন? আফা, আমি একটু দাদার লগে ট্রাভেল করি আই। Do you wanna go with me? Yeah, yeah, yeah. ওকে, ওকে, নো প্রবলেম। দাদা, তাই আপনার লগে যাইতো চার একটু ঘুরাত। কেন? একটু গাঁও ঘুরে গিয়ে দেখাইলাম। আচ্ছা, সমস্যা নায়। দাদা লইয়া বাগাই উঠে দেখো, আয় না। সইটা গাছ আছে, তাল গাছ, বাবুই যে বাসা আছে। এর বাদে তোমারও শাপলা ফুল আছে, দেখাই উঠে আইও। Okay, so, let's go. Okay, try to understand. Okay? দাদা, একটু বুঝাইয়া লইয়া যাইও, তাই তো বাংলাদেশে কিচ্ছু বুঝে না, আমরার যে বাংলা মাতও বুঝে না। চিন্তা করতো না, বাংলা মাত বুঝে না, আমি ইশারায় বুঝাই দিমুনে। শাপলা ফুল। Okay, bye. পানির জোরে। আও। ওকে, ওকে, আইও, আইও। দেখো চাইয়া, ইতা মাত আমি কেনে শিখলাম না, তো মাথা ভালো লাগে না, ভিতরে দিয়ে। আল্লাহ, দাদারে লইয়া মজা। ওই যে গিয়া, ও তোমার বড় দাদার বাড়িত যাইন ও রাস্তা বায়। অয়, অয়। ও তো বায়দি। Hi, Grandpa. What is this? ও দেখো শাপলা ফুল, তোমারে যে কইছিলাম, ও শাপলা ফুল। যে সুন্দর বটা বটা হইয়া উঠা, অয় গো, অয়। পিঙ্কি কালার তার রং। হোয়াট? শাপলা ফুল, বটা বটা। মোটা মোটা শাপলা ফুল, ওগুতার নাম। ও যে কইছিলাম তোমারে বাড়িত, ওই দেখো শাপলা ফুল। ও পানিত ধরে, ইটা আল্লাহ রে, কুদরত পানি। হোয়াট ইজ মোটা মোটা? মোটা মোটা, ওই, ওই শাপলা ফুল মোটা মোটা। Oh, I see. There. ও আল্লাহ, বড় মুসিবতর মাঝে আমারে ফালাইছইন গো, বইন তোরে লইয়া। হোয়াট ইজ দিস? ও ওগু অইলো গিয়া তোমার ও যে খমরো ধরে নাইনি, খমরো ধরে, ওগুর ফাতারে নাইনি, যদি হুকাইয়া নাইনি, আর রশি দি বাইন্ধা যদি খমরো ধরতে, ওগুর খমরো ধরা কমি যায়। হোয়াট ইজ খমরো ধরা? খমরো ধরা, ওই, ওই। না, কিতা কইছো? হোয়াট ইজ খমরো ধরা? খমরো ধরা, ওই খমে, ওগুলা খাইলে খমে। দুটো বুঝি না, কিতা লাগি যে ফড়লাম না রে, মূর্খ রইলাম। ওগু খমরো ধরা খমে, খমরো ধরা। আল্লাহ যাই গো, সামনে যা গো বইন, বড় মুসিবত, আইজ আমি ফড়ছি তোরে লইয়া বার অইয়া। ওই দেখো, আমরার দেশি মুরুগ, মুরুগ। Chicken? চিকন না, এগু মোটা। It's chicken. রুদ মোবাইলে রুদ, এগু মোটা বে, চিকন নায় বে। We will eat it. ও তো মুরুগ মোটা, তো এগু চিকন কও? It's chicken. It's calling our country, the chicken. এগু মোটা বে, ও আল্লাহ, ও গেন্দা উড়া দে, এগু চিকন অইলো কিলা, ও খাই। যোগিতা কে নসিবে, আপনে আপনে আসিবে, জোর করে মন হরণ করো না। তোরে মোনা যোগিতা কে নসিবে, আপনে আপনে আসিবে। কিতা ব্যাপার? আইজ দেখি তুমার বড় খুশি খুশি লাগে। খুশি খুশি লাগবো না নি? হুনো, মিসেস বুশরা, আগে তো ফুরানি রাস্তা বায় আটিয়া গেলে কেউ তো বালা বুরা জিকা করতো দূরর কথা, মাতাইতো না। আর অখন সুযোগ পাইলে চায় আব্বা ডাকতো। আর তো কইরা ওই যে সেংরা ফুয়ায়, ইতা তো মাতাইতো না। কিন্তু অখন পাইলে খালি সালাম আর সালাম। অখন সুযোগ পাইলে আব্বা ডাকতো চায়। বুঝলাম না। ই কেনেতে মানষে তুমারে অত লজত লাগে কেনে? বুঝলায় না নি? এর একমাত্র কারণ অইলো তবুর আলীর একমাত্র প্রিয় শালিকা নাদিয়া। একমাত্র হালি নাদিয়া মানে কিতা? আমার বইন আবার কিতা করছে? ইখানর মানে বুঝো না নি? নাদিয়া মানে অইলো লন্ডন, আর লন্ডন মানে অইলো গিয়া লাল পাসপোর্ট। ও আল্লাহ, তা তো তুমি ইতা সম্মান ফাইরা আমার কারণে। কারণ আমারে বিয়া করছো দেখি তো আমার বইনরে পাইছো। যদি আমার বিয়া করতে না, তুমার বইনরেও পাইলে না অনে, আর ইতা বাপ অইলে না অনে, আর ইতা সম্মানও পাইলে না অনে। তুমার বইন কিতা আমার শালি নায় নি? আল্লাহ কাছে শুকরিয়া করো, যে আমার ফ্যামিলির বিয়া হইছে, আর আমার লন্ডনে বইন। কে নসিবে আপনে আপনে আসবে রে। নাদিয়া কই? ও তো দাদা আইছলা না নি, নাদিয়ারে দেখার লাগি। অখন নাদিয়ায় কর যে তাই গ্রামখান ঘুরিয়া দেখতো, ও দাদার লগে আমি দিলাইছি, কইছি তে যা ঘুরিয়া গিয়া, ও দাদায় লইয়া গেছে। ই কিতা কও, তুমার তো দেখি কুনু কাণ্ড জ্ঞান নাই। তুমি জানো নি কত বড় ক্ষতি করছো আমার? কিতা ক্ষতি করছি? আল্লাহ, আমার টেকার বস্তা কানা করি ফালাই দিছো, ওগুরে লইয়া আমি দিনে রাইতে স্বপ্ন দেখিয়ার। তাই আইছে তো দেশো ফাকানির লাগি, ও তাই গ্রাম ঘুরিয়া দেখতো না নি, কিতা লাগাইছো? গ্রাম দেখিয়া ঘুরিয়া দেখতো, একটু বুঝলায় না। ই দাদার লগে তুমি এবার দিলা, এখানে আমরার গাঁও কত খারাপ, ই এলাকা কত খারাপ, ইখান বুঝো না? আচ্ছা, হুনো, মাথা ঠান্ডা করিয়া নে বও, তাই আইবো নে, বও। না, আমি বইতাম না, তুমি করলা এটা কি? আমি এ রে, এ রে, এ রে। দেখলা নি রে? ও দেখলা নি, ও মাত্র তইয়া গেলাম, কইলাম দাদার লগে তোমরা মাতো তো। তাই বলে দাদার লগেই না দিয়ে বুঝে দিলাই তো গুরানির গাও করে দেখো। আর জাগা পাইলো না, ও কই যাইতাম আমি? তুমি আমার মাত তো হুনিয়া দিতে, ই কিতাতে, তাই দাদার লগে গেল তো সমস্যা কিতা? আইছে ফাকাইতো। হুনতায় নি, ফাকাও না তাই দাদার লগে। ই আমি আরো বড় ঝামেলাত পড়লাম রে বাবা। এই, এই, যাও রে, এই, হটো বের, হটো দাদা ভাই, তুই তো হটো রে, হটো, উবা গো। এই রে, হায়। এই, না, তুমি যাইও না। তোমার দাদা, তুমি যাইও না, তুমি যাইও না, আল্লাহ, মালিক, আল্লাহ, বড় মুসিবত, তোমাকে আমারে ফালাই দিছে। ও, বন্ধু, ভাই। আমার নাতিন, দেশো আইছে, লন্ডন থাকি, সালাম করো। আসসালামু আলাইকুম, আসসালামু আলাইকুম। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম, লন্ডনী। লন্ডনী নাতিন আমার, ও তো তহুর আলীর হালি। ভালা আছো নি নাতিন? এই। কে? এই, মদন শান্তি, আমার নাতিন বে, কিছু বুঝে না। আমারও তো নাতিন, ও, তোমার ও নাতিন তো, তো হইলে। গাও ঘুরাই দেখতে লইয়া বার হইছি, প্রাকৃতিক দৃশ্য দেখার লাগি, মানে তুই গা গোসানি লাগি গেলি। হোয়াট ইজ গা গোসানি? ও, গা গোসানি মানে আমি তোমারে কই গা, ওটা গোসা গোসি, গোসা গোসি, ওটারে কই গা গোসা গোসি। হোয়াট ইজ গোসা গোসি? ও আল্লাহ, কই যাইতাম গো, ও তো মনে করো তুমি খান্দাত, আমি খান্দাত, ওলা গোসা গোসি, গোসা গোসি, ওগুরে কই গা গোসা গোসি, গা নাই নি। হোয়াট ইজ ওলা ওলা গোসা গোসি? ও তো দিস তুই বুঝাতে। আমি বুঝাই রে, আমি বুঝাই রে। গোসা গোসি অর্থ হইল রানী। ও গোসা। ও ওলা। এই, এই, ওলা। আমার নাতিন, তুই একবারে খান্দাত যা গোসা গোসি করতে নি, মুখ দি কস না কেনে? দূর যা, তোর নাতিন হইলে আমারও তো নাতিন। গোসা গোসি হইল গিয়া গোসা গোসি, গোসা গোসি কিতা আমি তো বুঝলাম না। গোসা গোসি? হোয়াট? ঘষা ঘষি? গোসা গোসি। গোসা গোসি হইল গোসা গোসি। গোসা গোসি। গোসা গোসি। গোসা গোসি। গোসা। ও কথা আমারে বুঝাও কি আর আমিও ওগুরে বুঝাই। What is you are saying? I don't understand. তোমার দাদা, তোমার দাদা, গোসা গোসি বুঝাই যা। গোসা দাদা, দাদা। তুমি আমার দাদা। ইট মিনস তাই না আমার দাদা। ওই, ওই, গ্র্যান্ডফাদার, গ্র্যান্ডফাদার। আহা। গ্র্যান্ডফাদার, গ্র্যান্ডফাদার। এই মদরিছ চান, মদরিছ চান, গলি তো ওরি তো নেই। ও, ওই যে, ও, হাবু। Problem. এই যে, ওরা কত বড় যাও, তোর মূর্তি বলে, খালি কেটে সব বলে, গাছ মিলা দি, কথা আমার। স্মার্ট। আচ্ছা, ওলা। আইও গো, যাই, তো সামনে কিল্লা আছে। না। কে? ও দাদা, ইটা হইলো হ্যান্ডশেক। আর ইটস ফাইন, ইটস কলিং ফাইন। ইটা ভালা, তুমি কিতার লাগি রাগ করায়? ওই ওই দাদা, বুঝছো নি? শোনা বে বা, তোর দাদা যাইবে। আল্লাহ। ও দাদা। ওউ যে তাই আমার লগে আত খানতা মিলাইছে, আমার আত তো কয়দিন ধরি বেদনায়, আহা, অইলে আমার নাতিনর লগে আত মিলানির বাদে আত মাল অই গেছে। ওউ দেখো, ওউ দেখো, কদরিছ ভাই, ও দেখো, আত মাল, গোসা, মাল, মাল। আরো গোসা। হিনো গিয়া খালি গোসা গোসি করিস না। ইগুরে গোসা গোসি কইতে কইতে, ইগুরে আমরা, ও মদরিছ। এই তলে দি যা, মাইলে দেউরি। ও মদরিছ, কই যাই, জাগি দে। তোর আল্লাহর দোয়াই দিরাম, তুই আমারে কুলুটা বাছাইছ, আমার নাতিন লইয়া বড়। ও আল্লাহ রে বাবা, আমার ইগু দেখিয়া রকম যাইবোগি। ও মদরিছ, পাগল অই গেলে আমার চান্দর লাখান নাতিন দেখিয়া। ও দাদা, চান্দর লাখান কিতা? চান্দর লাখান মানে সুন্দর, সুন্দররে চান্দর লাখান কইন, বুঝছো? ও মদরিছ ভাই। কিতা? তোমার নাতিন দেখিয়া আমার চউকর জুতি বাড়ি এই, বাড়ি মারি কানা করি ফালাই দিমু, বাদে কানা অইয়া ওরা ওলা আসবে। ও ওলা আসবে, বুঝছো? তুমি কেন আইছো, কিতার লাগি? হোয়াটস প্রবলেম না? হোয়াটস প্রবলেম, হোয়াটস প্রবলেম? তোমার হোয়াটস প্রবলেম দিয়া আমার মাথার মাঝে ইয়ে বানাও। তুমি ইবায় আইছো বাবা। কদরিছ দাদা। কিতা রে? তুমি কিতার লাগি আইলা? আমার নাতিনে কইছে বন দেখতো, তাও লইয়া বার অইছি, রাস্তাঘাট দেখাইরাম, শাপলা ফুল দেখাইরাম, জরি দেখাইরাম। তো দাদার বাড়ি, বড় দাদার বাড়ি, বড় আব্বার বাড়ি, রাস্তা চিনাইরাম রে। আরে বড় আব্বার বাড়ি রাস্তা চিনি, তুমি আমার আস্তা। তুমি কিতার লাগি আইলায়, হ্যাঁ? তুমি কিতার লাগি ভাই লইয়া আইলায়? ফাকাইতা করি লইয়া আইছি বেটা, তাই এ কাম করে তো হুরালি। নাতিনরে লইয়া আমি ফাকাই আইতো। ও, আরেকটা লাগাইছো নি? তুই একটা কথা, আল্লাহর দোয়াই দিলাম। ও ভাই। আল্লাহর দোয়াই দিলাম। ও, মদরিছ ইগুরে লাগাইছো নি লগে অন্যর মাঝে? ও, দুগু হে আইয়া আইয়া হামাইছে, আমি জোর লাগাইতাম বে, আচ্ছা তুই তো লইয়া যা। তুমি চিনো না নি মদরিছ ইগুরে? ও, চিনছি ভালা করি, আচ্ছা রে ভাই, তুই তো লইয়া যা তাইরে। যাওগি গো, বাড়ি যাওগি। আও, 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 আইও, আও, আও। ও মা গো মা। এই, এই, এই। তোমার হোয়াট প্রবলেম করতে? এই, এরে, এরে, ভাই, আমরা বাইরে করি কিতা লাগি না, কিন্তু গেছে। ওই রে, মদরিছ, নাতিন গেলোগি বে, লইয়া গেলোগি। এরে, বাক্কা কত সময় গপ এরে, ও কদরিছ ভাই। আমার তারা করি দিবায় কি না, ইয়া না দিলে তোমার নাতিনরে আমি বিয়া করি লিলাম অনে। আরে ভাই রে ভাই, আর কইয়া লাভ নাই। কিতা বুঝছস? ওখন আমার তো নাতি আছে, সুন্দর সুন্দর দেখতে, খুব সুন্দর, বুঝছো নি দেখতে। ওই, ওই, ওই। এরে, ওগুর কাছে দিব নি তো? কইতাম পারলাম না, মাতিয়া দেখতে পারস রে ভাই, কারণ এক গাছো বড়ই ধরে দোষ নাই, ইতা কার ভাই দোষ পড়বো কিতা কইবায়, দেখতায় পারো টুক পালাইয়া গিলে কি না। যার আমি আমার বিচারের লোকে বাকি, আচ্ছা, ওখানে ফাইনাল অইবো। আচ্ছা, আচ্ছা রে, বহুত চাই হুটি করলাম, মনে ওই বুঝাইও দেখি, না। অয়, অয়, সালামু আলাইকুম। লইয়া গেলোগি। এ ও আইয়া খাবলা খাবলি আরম্ভ করি ফালাই দিল। না, না, আমি আমার যাইগি ও ভাই। লইয়া গেছেগি দুগু, দুই ভাই গেছে, বাঁচছি। এই ভাই, তুই কিতার লাগি? এই ভাই, ই বুড়ার লগে কিতার লাগি আইছো? হ্যাঁ? কও চাইন কিতা? দুলাভাই, আমি তো একটু ট্রাভেল করো, আমি তার লগে অনেক এনজয় করো। তুমি ট্রাভেল করতা, এনজয় করতা, যেখানো লাগে আমি তোমারে লইয়া ঘুরাইমু। তুমি ই বুড়াইন্তর লগে কিতার লাগি? আও, আমি যে ফানি। ফানি ও ভাই, আও, ফানি একবারে কুক সহ, পান্তা সহ আছে, তুমি খাই। দুলাভাই, দুলাভাই, হোয়াট হ্যাপেন, ইতা কিতা কইও না, তুরা তুরা বুঝবোনে। কেরে, তুমি এখন গাঁও গেরামর আমরার খবর ভালা নায়, তুমি দাদার লগে কিতার লাগি ই গাঁও গেরামো গেলা? গেলে আমি আছি না, আমি তোমার লগে গেলাম। ট্রাভেল ওঠে। কি কইছে? তুমি তাইরে লইয়া আইলা কিতার লাগি? তাই দাদার লগে গেল। আমি কিতা করতাম, তুমি জানো না নি অমুক ই এলাকার খবর, বাতাস উতাস যদি কত খারাপ বাতাস লাগবো, এলাকার ফুয়াইন কুনু ভালা নায়। আফা, দুলাভাই ইতা কিতা কইরা? আই ডিডন্ট আন্ডারস্ট্যান্ড। আল্লাহ মালিক, দুলাভাই কিতা কইরা, ইখান তুমি বুঝরায় না নি? আসর ডিমও কইরা না, মুরগর এন্ডাও কইরা না, ডিডন্ট আন্ডারস্ট্যান্ড। ইতা আসর ডিম মুরগর ডিম ইতা বুঝি না। ইখান তোমার শহর নায়, তোমার লন্ডন নায়, ইখান গাঁও, গাঁও। আফা, দুলাভাই আমার লগে রাগ করছইন। তাইর লগে সুন্দর করি মাতো না কিতার লাগি? বুঝো না, তাই বাংলা মাত বুঝে না। তাইন তোমার লগে রাগ করছইন না, তাইন তোমারে বুঝাইরা যে তুমি ইতার সিচুয়েশনর লগে মানে অ্যাডজাস্ট করতে পারতায় না। কিতার লাগি তুমি তাইর লগে ইলান মাতরায়, আমি বুঝলাম না। আফা, আই আন্ডারস্ট্যান্ড, বাট দুলাভাইর ফেসর মধ্যে একটা অ্যাংরি অ্যাংরি লুক আর। নট লাইক দ্যাট, হানি। কিতার লাগি যে তুমি তাহলে তাই বুঝে, তুমি তাইর লগে রাগ শুনো, মাই ডিয়ার শালি, আমি, আই অ্যাম দুলাভাই, নট হাংরি। আমি তোমারে বুঝাইতাম চাইরাম, আমি তোমার দুলাভাই, শুধু ইটা না। আমি তোমারে বুঝাইতাম চাইরাম, ইটা শহর না, ইটা লন্ডন না, ইটা গ্রামর একটা পরিবেশ। তোমারে ওখান বুঝানি লাগে, বুঝছো নি কথা? চুপ থাকো। Babe, go to your room. হ্যাঁ, যাও, যাও, ঘরো যাও, ঘরো যাও। তুমি বুঝো না, তাই বাংলাদেশের ভাষা বুঝে না, এখান মাতলে 14 খান বুঝে। হ্যাঁ? আমি তো বুঝলাম, এখান বাংলাদেশের ভাষা বুঝে না। ঘটনা হইল গিয়া, আমরা তো বুঝাইতে হইব, তাই না? আও, ঘরো আইও। যাইতারা নি ঘরো, আমি রাখতে হইব। আও, গিয়া বুঝাই। লইয়া আইছি কিতার লাগি, ইখান বুঝো না নি? ইগু হইল গিয়া আমার প্রাণপ্রিয় শালি, লাখ লাখ টাকার সম্পদ। এখন বুঝতে পারছো নি? লাখ লাখ টাকা সম্পদ মানে বুঝলাম না, কিতা মাতো? তুমি ইতা বুঝতে না, আও আমার লগে, আমি সুন্দর করি বইয়া তোমারে মাতিয়া বুঝাই। দূর হ, তোমায় কিছু বলবো না। রাগ করো না। নিশা লাগিল রে, বাঁকা দুই নয়নে নিশা লাগিল রে, নিশা লাগিল রে। বাঁকা দুই নয়নে নিশা লাগিল রে। ওরে বাবা রে, ও নেশা কই থাকি লাগাইয়া লইয়া আইছো? আমি গোলাপজান বাঁচিয়া থাকতে আর কোনোবায় নেশা লাগতে আমি দিতাম না, ইখান মনো রাখিও। রূপসাগরে জলক মারিয়া কি রূপ তুই দেখালি মোরে, একবার এসে প্রাণরে বন্ধু দেখা দাও আমারে। কিতা অইছে? কি জিনিস দেখলাম, চান্দর লাখান, যেন মনে অইছে আসমান থাকি হুর পরি লামি আইছে। একবার দেখলাম, ঝলকর মাঝে দেখলাম নাই, দেখলাম নাই, হায় রে হায়। কেন? অন্য সুযোগ অইল না, উবা, কিতা দেখছো, কও না লগে চাই, হ্যাঁ? তফুর আলীর হালি, হায় রে, কিতা লাগি দাড়ি গেছাইন ফাকলো আর বুড়ো হইলাম, হায় রে কপাল রে। আচ্ছা, এমন কুনু জিনিস আছে নি যে খাওয়া মাত্র আমি আমার 16-18 বছরর চুকলা অই যাইবো? ও মাই, মাই, দেখরায়নি তান মাত কথা গো, ধন, ঘিন্না করের। মাইনষে কয়, উঠতি বয়সে কুতকুতি করে, আর বুড়া বয়সে তানরে গুড়াইয়া মারের। এক কাম করো, চাচিলাও কুন্তা দিয়া, জুয়ান হই যাইবায়। রাগ করো কেনে? আমার কথা খান তো আগে হুনো, এর বাদে না রাগ করতা। আমি একটা সুসংবাদ লইয়া আইছি। সুসংবাদ নানি না দুঃসংবাদ, আমি ইতা বুঝিলাইছি, আমারে আর বুঝাইয়া কওয়া লাগতো নায়। হেঙ্গার ওখান করতায়, হেঙ্গা নানি? হেঙ্গা ঠিক আছে, তবে আমার লাগি না, আমার লাগি? নাতির লাগি। জানো নি কিতা অইছে? তফুর আলীর হালি এগু লন্ডন থাকি না আইছে। আর ওই যে খতরিস ভাইয়ে লইয়া বারইছে, গাঁও দেখাইছে, আমি তো দেইখা টাসকি ফিট হই গেছিলাম থুড়ার লাগি। ওলা সুন্দর, হায় রে কপাল রে, আমার সুমনর লগে সুন্দর মানাইবো, বুঝছো নি? ইটার বাঙ্গা হইতে আসছে না, হ্যাঁ? ও দাদি, দাদার লগে কিতা মাতরায়? তোমার, আর কিতা? তোমার হেঙ্গার মাত। হাছা নি? তো মিছা নি বে? কুনানো গো দাদি? লন্ডনি ফুরি বে। যেই সেই ফুরি না। আমি লন্ডন যাইমু। ওই, ওই, বিয়ার ফুল ফুটি যার রে, গুলাম, বিয়ার ফুল রে ফুটি যার। ওখানে না উবাইয়া, না মাতিয়া, না নাচিয়া, হনো যাও, তার লগে মাত কথা মাতিয়া, যদি ফাইনাল অই যায়, তো একটা দিন তারিখ করো। ওই, ওই, আমি ও হনু যাইরাম, ও হনু। যাই না। কিতা বে, হ্যাঁ, হেঙ্গার ফুল তো ফুটি গেল। আমার যে খুশি লাগের দাদি। খুশি লাগের নি? হয়, হয়। লন্ডন গিয়া এসে নি? লন্ডনী হইয়া দাদিরে ভুলি যাও। না, দাদিরে ভুলমু কিলা, তুমি দাদি, তুমি আমার ডার্লিং। লন্ডন গেলেও তুমারে আমি ভুলতাম না। ওইছে না, ওইছে, ডার্লিং কল আসছে না, যাও, বুঝলাম, আমি যাও আইও। বুঝলাম। জানি কি তফুর আলীর হালি উতারে যদি আমার নাতির লাগি দিলায়, আর নাতি বউ বানাই দিবি। ও তফুর আলী, তফুর আলী। ও নাদিয়া, আমরার দেশ তোমার কাছে কিলাখান লাগে? Yes, a very beautiful country, I love it. আর দেখো, ও যে বারা গেছো ঘুরানি বেড়ানি, যে কোনো মানুষের লগে যাইও না। আমি তোমার ভাই, আর তোমার দুলাভাই হিসেবে একমাত্র আমিও তোমার উপর হাফার কুন্তা আমি। তুমি আমি ছাড়া বারা মানুষের লগে যাইতা, আমি নিয়ে যাইব। দাদা, আসসালামু আলাইকুম। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম। দাদা তো ই বাড়ি কুনুদিন আইন না। আইজ আখতা কিতার লাগি আইলা, বুঝছো? তো আইছি, গুরুত্বপূর্ণ একটা দরকার আছে। নাতিন বালা নি? ভাইয়া। বালা আছেন। আচ্ছা, তুমি যাও চাইন, একটু ঘরো যাও। হ্যাঁ। হ্যাঁ? আর বুঝো না নি, ইকানো তোমার দাদা আইছো, বড় মাইনষে কুনু গুরুত্বপূর্ণ কুনু মাত মাতা, তুমি হয়তো যাও, বুঝছো নি? দাদারে তো আমি চিনি। তুমি চিনো না নি? তোমার অতো চিনাচিনির দরকার নাই, তুমি যাও কইছি। নাদিয়া, তুমি তোমার রুমো যাও গি, দুলাভাই যেতা কইরা হুনো, যাও। বাট হোয়াই, আপা? দুলাভাই যেতা কইরা হুনো। যাও। Okay. যাও। Okay, bye now. ভাই, ইকান হইলে সত্য না, নাদিয়া, কোনো যাচ্ছেন ভাই। ইকান হইলে হইতো না, ইকান বাংলাদেশ। This is not your country. যাও। যাও, যাও, যাও। দাদা। মদর দাদা, মদর দাদা। দাদা, বউকা দাদা, বউকা। বউকা, বউকা। তে দাদা, আপনি কিতার লাগি না, ঘটনা অইলো গিয়া রে, ভাই, সপ্তাহ বাদে, হুনো, এক গাছো বড়ই অইলে 10 জনে ইটায়। আমি নু আইলাম, হুনলাম তোর হালি লন্ডন থাকি আইছে। ওটা বিয়া শাদি দিতে না কিতা, মাত কথা আসলে চাইলেও আইয়া। আমিও আইলাম, কই সপ্তাহ পরে, তফুর আলী আমার তো নাতি। আমি কুনু প্রস্তাব লইয়া গেলে আমারে খালি আতে ফিরাইয়া দিত না তফুর আলী, ই বিশ্বাস আছে আমার। দাদা, তাহলে আপনে আমার হালির লাগি বিয়ার আলাপ লইয়া আইছইন, নায় নি? অয়, অয়, ওলাউ ধরো, আমার নাতি এগু তো আছে, ইখান তো আর তফুর আলীর বালা করি জানা আছে। আমার নাতি কিন্তু উচ্চ শিক্ষিত, দেখতে কিন্তু স্মার্ট একটা ফুয়া, বুঝছো নি? আমার ও নাতির লাগি চাইরাম তুমার হালিরে নিতাম গিয়া, নিয়া একটা শক্ত করি একটা কুটুমিতা করতাম, বুঝছো নি? হুনউক্কা দাদা, আপনার নাতি যত বড় উচ্চ শিক্ষিত হোক না কেন, আমার হালির গেছে কুন্তাউ নায়। আমার হালির লাল পাসপোর্টর গেরানে আপনার লাখান ইলা 200-400 বিয়ার আলাপ দিয়া গিয়া হারছইন। বাবা তফুর আলী, তুমি অউ 200-400র লগে আমি মদরিসরে মিলাইরায় নি, হ্যাঁ? আমি তো রে বা বল করিয়াউ আইছি। আশা করাম তুমি আমারে ফিরাইয়া দিতায় নায়। না, না, ইলা ফিরাইয়া দিতাম নায়। তুমি এক কাম করো, ভিতরে যাও, দাদার লাগি চা বানাও যাই। না, যাও। চা খাইতাম। আচ্ছা দাদা, খাইবা নে। ও দাদা, আপনে যে আইলা আমার হালির লাগি, আপনে কত টেকা দিবা, কউক্কা চাইন দেখি? টেকা? কিওর টেকা? কিওর টেকা দাদা, বুঝরা না নি? অউ যে কইলাম, আপনে আইবার আগে 200-400 আইয়া গেছইন গি, এরা হকলেউ 10 লাখ করি কইছইন। আমি রাজি অইলাম না। ও বা তফুর আলী, একটা জিনিস বুঝলাম না, তুমার হালিরে কিতা টেকা দিয়া বেচতা চাইরায়? ও, বেচতাম কেনে? ইটা তো অইলো গি একটা দুনিয়ার নিয়ম। আর আমি যা মাতরাম, সব নিয়মর ভিতরে মাতরাম। আর টেকা দিতায় আমারে দিতায় নি কুনু? ইটা তো দিতায় লাল পাসপোর্টরে। লাল পাসপোর্টরে, নায় নি? ও বা তফুর আলী, তুমার কথা হুনিয়া আমি খুশি অইলাম না, খুব কষ্ট পাইলাম। ইখানো কষ্ট পাওয়ার তো বা দাদা কুন্তা নাই। আর আমি যেটা মাতিরাম, ইটা তো ন্যায় নীতির ভিতরে মাতরাম। অউ কইলাম না নি, আপনে আওয়ার আগে আরো 200-400 আইয়া গেছইন। তো হকলে অবশ্য বক্কা টেকা 10 লাখ করি কইছইন। আমি চাইলে তো 15 লাখ টেকা পাইতাম অনে। কিন্তু আমি অতটা চাইতাম না দাদা। আপনে বড় মুখ করি আইছইন, নিজর মানুষ। আপনে টেকা 10 লাখ দিলাইন যান। বুঝছইন নি? 10 লাখ? অয়। এ তফুর আলী, বিয়া শাদি অইলো একটা, মানে, একটা মনর মিল থাকা দরকার। আগে ফুয়ায় ফুড়িরে পছন্দ করে নি, ফুড়িয়ে ফুয়ারে পছন্দ করে নি। যদি তারার মিল না অয়, মনর মিল না অয়, পছন্দ না অয়, তে টেকা দিয়া বিয়া দিয়া ই বিয়া ঠিক অয় নি? দাদা, অউ টেকার কথা কইরায় না নি? আমি তফুর আলী আগে রাস্তা বায় বার অইয়া গেলে কেউ আমারে মাতাইছে না, মাতাইতো না। অখন আমার ঘর আছে, দুয়ার আছে, টেকা আছে, পয়সা আছে, হালি আইছে লন্ডন থাকি। হকলে রাস্তাত পাইলে, "তফুর আলী ভাই, আসসালামু আলাইকুম, তফুর আলী চাচা, আসসালামু আলাইকুম" করইন। আমারে করইন নি? করইন তো আমার অউ হালিরে। অয়, অয়, ইখান ঠিক আছে। তে অখন তুই চাইরে যে তোর হালি যদি আমার নাতির লাগি দেস, তে আমি তোরে টেকা 10 লাখ দিতাম। জি, 10 লাখ, 10 লাখ দিবা। 10 লাখ? এ, তোরে টেকা 10 লাখ দিয়া আমার নাতি বিয়া করাইতাম কিতার লাগি? হে? দরকার নাই। অউ 10 লাখ টেকা দিয়া যদি আমার নাতিয়ে ব্যবসা একটা করে, তে আরো 10 লাখ আইবো। আর 10 লাখ টেকা খরচ করি বারা বিয়া করাইলাম। তোর হালির পছন্দ লাগলো না, মনর মিল থাকলো না, লন্ডন গেল, গিয়া মন থাকি ছাড়ি দিল, তো আমার নাতির ভবিষ্যৎ কিতা? ভবিষ্যৎ নাই রে বা, তে ইনো আইছইন কেনে আপনে? আইছলাম বউ, তুমরা অউ যে সুন্দর জিনিসটা না নি, তুমরার লাখান কিছু মানষে না নি, অউ সুন্দর করে, অউ লন্ডন থাকি আওয়ার বাদে এরারে লইয়া ব্যবসাত লাগি যায়, ব্যবসাত লাগিয়া এরার ভবিষ্যৎ নষ্ট করে, আশপাশর সমাজটাও নষ্ট করে। যাউক্কা গি, যাও গি, অনো আইছো, আমার হালিগু দেখি আইছো তো। এরে, হ্যাঁ? দাদা গেলাগি তো লাগে, আমিও চা বইছি, আরো জিজ্ঞাসা করতেছি। দাদা গেছইন গি, ইতা তুমি বুঝতায় নায়। কেনে? আইছলা আমরার নাদিয়ার বিয়ার আলাপ লইয়া, বেটে বলে মিলছে না, অউ যাইরাগি। তুমি অতটা বুঝতায় নায়, অততা মাতি তুমি যাইও না। ও, আচ্ছা ঠিক আছে, আমি আরো চা বইছিলাম। আচ্ছা ঠিক আছে, চা বইছি তো অসুবিধা কিতা? তুমি না, আমরা খাই, আটো, আটো। দিতে না বালা কথা বেটা, এগু গাছর গুটা অই গেছে নি? তে ওগুরে একটা শোকেসো হাজাইয়া রাখ। কি লম্বা মাত মাতলো আমার হালায়। যে মাত মাতলো, হায় রে, কই গেলায়? হায় রে, কপাল দেখি। দেখি কুনার নর তালে বরর গেছে দেও। কি কইছে? মাত তো মাতি আইছো। আর মাততাম কিতা, তফুর আলী লম্বা অইতে অইতে 3.5 হাত থাকি অখন হে অইছে 7 হাত লম্বা। হে উঠিয়া কয় ধান ছিটাইলে বুলে কাউয়ার অভাব অয় না। বুঝছো নি কিতা ধান? বুঝছি। হে মনে করে অখন অউ তার তার হালি ওগুরে লিলামো তুলি দিছে, মানে টেকা ছিটাইলে মানষর অভাব অইতো না, হে ওখান। ইগুরে দি অখন ব্যবসাত লাগি গেছে, ওগুরে দেখাই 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 হে চার আরো এক দুই তিন তালা উপরে দি তুলি দিত। অইছে, ইতা আমার কথা মাতার দরকার নাই। যে তোমার নাতির লাগি আনমু, তোমারে দিয়া কুনুদিন কুনু কাম অইছে নি, কও চাই? কুনুদিন অইছে না, আর অইতো না, বুঝছো নি? আমি যাই, দেখবায় নে, আমার গেছে দিবো, বাপও ডাকবো। কই রে, এ সুমন? এই দাদি। ও ভাই, ও ভাই, আয় রে ভাই, আয়। কিতা অইছে? তোমার দাদারে দিয়া জীবনো কুনু কাম এখান সফল অইছে না, আর অইতো নায়। দাদারে দিয়া কুনদিন কিতা অইলো দাদি ছাড়া? ওখানো না, যাও, ওখানো যাও। এ, কিতা? হুদা আর ওখানো যাইয়া লাভ অইতো না। লাভ অইবো না লস অইবো, ইখান আমি আওয়ার বাদে তুমি জানবায়। অখনো তো আগে মাতরায়, হ্যাং অয় না, আগে মাতিও না, থাকো। আয় রে ভাই, আমার চলো লগে। আমরা যাই। যাও, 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 যাও। এগুলো না, নিজে হ্যাঙ্গা বুঝাই। আয়, আয় রে ভাই। ফোনে হান কথা কর। তোর নানারে মানছে না, বুঝছস নি? কিন্তু ইনশাআল্লাহ আমি যাইরাম, এক ব্যবস্থা করিয়াউ বারোইমু ইখান থাকি, আয় নানির লগে। আয়। দাদির কথা খালি থাকে। আও, আও ভাই, তুমি অনো গিয়া বও, তোমার মন ঠান্ডা করো। এরে হুনো, কোনোদিন আমি ছাড়া বারা বারা অইয়া যাইবায় না। আর তুমিও হুনো, কান করো। আমি ছাড়া তুমিও কোনোখানো দিবায় না। তুমি যে অউ ইতা কররায়, একটু টু মাচ করি দেরায় না নি, অতিরিক্ত অই যার না নি? তাই দেশো আইছে ঘুরতো, আমার বইন তো তাই, ঘুরতো না নি, হ্যাঁ? তুমি অউ যে তাইরে লইয়া দৌড়াদৌড়ি, টানাটানি কররায়, তে কেনে কররায়? আমি তো কিচ্ছু বুঝিয়া পাইলাম না, আমার কিন্তু প্রচুর মেজাজ খারাপ অয়। আমার কথাখানটা বুঝার চেষ্টা করো। অউ যে একজন আইয়া লগে নিলেউ যায়, ইন আমার দাদা, ঠিক আছে, বালা কথা। ইটা গাল লয়ে দাদা, আমরা নিজেও বুঝতাম না। আমি একটা জিনিস বুঝি না, গাউটা ধরে কিতা আমি দেখি আইলাম, বিয়া অইছে, তারপর তো না আইয়া দেখি আইলাম। তার যদি চরিত্র স্বভাব খারাপ থাকতো, তো আমার বায় কুনজর দিল অনে। আর তাইরে হে বইনর লাখান দেখরা না নি, তাইরে লই একটা কুনজর থাকতো। আল্লাহ মালিক, চরিত্র স্বভাবর কথা আমি কইলাম নি ওখান? আমি তো কইলাম তাই লন্ডনী মানুষ, লন্ডন থাকি আইছে। আমরার গাঁও গেরাম সম্পর্কে বুঝি নি। আমার হালি, তোমার আর বেটা নি বেশি লেগুনি? আন্তাজি মাতো নো। গাঁও গেরাম সম্পর্কে কুন্তা বুঝইন না, লন্ডন থাকি আইছে, এর লাগিউ কইলাম, বুঝতে অইবো। আচ্ছা, চুপ থাকো তুমি, অত অতিরিক্ত মাতিও না। Are you okay? No, I'm sad. দুলালি, বালা নি রে ভাই? বালা দাদি, বউক্কা, বউক্কা, বউক্কা। বউক্কা, কিতা দাদি? ও, তোর দাদা আইছলা না নি? বুঝছি। তো তোর দাদায় কিছু মাতছে নি তোর লগে? দাদা তো মাতছিলা, তো আপনে কিতার লাগি আইছইন? তোর দাদায় তোর লগে যা মাতছে না, আমি অউতা মাতার লাগি আইছি। ও, দাদায় যেতা মাতছিলা, অতার লাগি আপনে আইছইন? অয়, অয়। ও আচ্ছা, বুঝছি, বুঝছি। তে অইছে, ও কিতা, আমার নাতি বউ কই? তাই তো ঘরো আছে, অউ রুমো আছে। অউ রুমো নি? জি। আচ্ছা, তে তোমরা নানা নাতি বইয়া মাতো, আমি আই অউ নাতি বউ। যাও, যাও, যাও। বড় ভাই, মা, তুই বইয়া। যাও। বেটি যে বেডরুমো গেল, ইবায় গিয়া নি কুনু বেড়া লাগায়, আমি উঠিয়া যাই হুনি চাইন। ভাই, আপনার শরীর ভালা আছে নি? সুস্থ আছেন নি আপনি? না, ভালা আছি। Hey, who are you? আমি সুমন। সুমন, আপনি নাকি জানেন? আপনি কিতা মাততে পারেন না? না, মানে, মাততে পারতাম না মানে, মাততাম পারি। ওহ, রিয়েলি? ওহ, বাট আপনার যে খেলার নতুন। Okay, you are looking so handsome. Please sit down. তো আপনি কতটুকু পড়াশোনা করছেন? আমি এমএ পাস করছি। You mean masters? Like graduation? Oh, I have no idea. Either sure পড়ালেখা কি লাগে। বাই দ্য ওয়ে, আপনি ডান্স জানেন নি? না, আমি ডান্স জানি না। ও, ডান্স জানা উচিত। আসলে আপনি গান পারেন নি? গান? তুমি এটা কি? আরে, দেখুন। হ্যাঁ। আমার লোকে। কিতা হইছে দাদি? কিতা হইছে, কেন করে কই মামা লোকে? আর স্ট্রেঞ্জ। বুঝলি তো না, আমরা তখন তোমার স্ট্রেঞ্জ আর বিস্ট্রেঞ্জ ফালাই না। অত মাতার সময় নেই, আমার লগে। আমার লগে কই কেন কি হইছে? না, আমার লগে। Strange, very low. What's going there, then? কিতা গো বুঝলা? কিতা করতে রে বইন? আছো নি বালা? ও গো দাদি, আছি বালা। তোমার কিতা খবর? বালা আছো নি? আর বালা রে বইন, আছি মোটামুটি, খারাপ নাই। কিতা মনে করি আইলায়? তোর লগে এক মাত মাততাম করি আইলাম গো বইন, তোর দাদা আইসলা যে, তুই দেখছিলি নি? ও, দাদা তো আইয়া গেছিল আগে। ও, তোর দাদা যে না, তোর জামাইয়ে একটা বিষয় লইয়া মাত কথা হইছে, হুনছস নি তা তুই? হুনছি বলতে ও তো হুনলাম দাদা বুঝি বিয়ার মাত লইয়া আইছে। ওই, ওই যে তোর বইন আইছে লন্ডন থাকিয়া, ওই, হ্যাঁ? ওই। দাদা আমার তো আর আমার জামাইয়ে কিচ্ছু আমার বুঝাইয়া কইলা না, আমি আর জিজ্ঞাসি না। বুঝাইয়া কইছস না নি? না, কিচ্ছু কইছে না দাদি। ও। কিতা আর অইতো গো বইন, হুন এখান কথা কই। বিয়া শাদি অইলো একটা সামাজিক সম্পর্ক, অবশ্যই। সামাজিক একটা বন্ধন, বুঝছো? অয়, অয়, অয়। এনো তো টেকা পয়সার কুনু বিষয় আসে না। না গো, না। টেকা পয়সার বিষয় আছে কেন? তুমি মাঝখান থাকি কই আইলায়? আমি আখতা ধরি নাই, আমি বুঝছি তাইন ইকানো আইয়া বেড়া একটা লাগাই দিবা। বেড়া একটা লাগাই দিবা? কিতা বেড়া লাগাই দিবা? বেড়া লাগাই দিমু? কিতা বেড়া লাগাইমু রে ভাই? আমি তো কুনতা বুঝরাম না, তুই একটু বুঝাইয়া ক। হুনউক্কা দাদি, দাদা আইছলা, আমি তারে না করি দিলাইছি। ভাইরে, না করিয়া কেনে দিছো, ইকানো তো আমার অজানা নাই। তুমি টেকা 10 লাখ চাইছো। কিতা? টেকা 10 লাখ চাইছইন মানে? টেকা 10 লাখ চাইছি, ইতা আমার লাগি না। আমার হালির ভবিষ্যতর ব্যাপার স্যাপার আছে। তুমার হালির ভবিষ্যতর কথা বলতে আমি বুঝলাম না কিচ্ছু। তাই তো অইলো লন্ডনি, তাও আবার ব্রিটিশ। তে তাইর ইকানো ভবিষ্যতর কিতা কাহিনী, আমি তো কিচ্ছু বুঝলাম না। আমি জানি, ইকানো আইয়া আমার ঘরর মাঝে একটা বেজাল লাগাইবা। হুনো গো বইন, টেকা পয়সা বলে কুনতা না, টেকা পয়সা অইলো গো সবতা। আমি সাফ সাফ দাদারে না করি দিছি, তুমারে না করি দিলাম, আমার হালি বিয়া দিতাম নায়। তুমি দিলেও আমি তুমার হালি আর নিতাম নায়। বিয়া শাদি অইলো একটা সামাজিক বন্ধন, এনো টেকা পয়সার কুনু ব্যাপার স্যাপার নাই। তুমার ছুটো মনর পরিচয় তুমি দিলাইছো। আমার নাতিরে দরকার লাগিলছা রিক্সাআলার ফুরি বিয়া করাইমু, তো তুমার হালি আমার নাতিরে আইছো কেনে? তে যাও, যাও, ইনো কিতার লাগি আইতা আর? হ্যাঁ? দেখো, শান্তি অইছে নি? হ্যাঁ? মানষর কাছে আমারে ছুটো করিয়া আর আমার বইনরে ছুটো করিয়া তুমি শান্তি অইছে নি? তুমি কিতা ইনো দালাল লাগছো না আমার বইনরে দিয়া? তুমি ইনো শান্তি আর অশান্তি কিতা, ছুটো আর বড় কিতা, টেকা ছাড়া মানুষ কুনুদিন বড় অইতো পারে না। তুমি আমার কথা বুঝো, আমার বইনরে দিয়া তুমি দালালি শুরু করছো না? আল্লাহ মালিক, তুমি বিষয়টা বুঝরায় না, আমি তুমার বিষয়টা বুঝাই বুঝে বালাই। কিতা বালা করি বুঝাইতা? মানষে এ করে বেইজ্জত করিয়া গেলো গি, তুমার তুমি এখন আমার বুঝাইতে না, আমার বেইজ্জত কিতা? আইয়া বেইজ্জত অইয়া গেলো। আরে বাবা, ও ইলাও, ফলাও, দিলাও, ব্যবস্থা কিন্তু একটা করমু নানি, বুঝছো? তুই খালি নানির লগে তাকায়। এলো কোন বালা আওয়ার নাম আছে? কিতা কইছে? হ্যাঁ? ই মুখ কানা মশার চান্দলা খান আন্দার বানাইলা কিতা লাগি, হ্যাঁ? হে তার হালি দিত নায় 10 লাখ টেকা ক্যাশ না দিলে। হ্যাঁ, আমি কিতা কইছিলাম? আমার কথাটা হুনছিলায় না? গেলা ডেং ডেং করি, নাতি আর দাদি মিলিয়া, দিছে নি? দিছে না। হুনো, আমি অত সময় যত ঢং তামশা করি, যত যেলাখান মাতি, বুঝছো নি? এখন আমি একটা কাজর মাত মাতি। হুন রে ভাই, তুই 10 লাখ টেকা তফুর আলীর হালিরে দিয়া বিয়া করিয়া তুই লন্ডন যাইবে, ঠিক আছে নি? এর কুন গ্যারান্টি আছে যে 10 লাখ দেওয়ার বাদে বিয়া শাদির বাদে তুই লন্ডন যাইতে পারবে? কুনু গ্যারান্টি আছে নি? বা অউ যে তাই বেটিরে বালা বিয়া করলে তাইর মতো মনর একটা পছন্দ থাকতো পারে, মনর মিল থাকতো পারে, তোরে বালা পছন্দ করলো না, জোরপূর্বক 10 লাখর লুভে তারা দিলাইলো তোরে বিয়া, তখন তাই গেলো হিনো গিয়া তোর ছাড়াছাড়ি গেলো, তোরে আর নিল না, ছাড়িয়া গেলো গি, তখন ই 10 লাখ জলে গেলো না নি? বরঞ্চ এই 10 লাখ টেকা তফুর আলীরে না দিয়া আমি জাগা জমিন যা আছে বেচিয়া 10 লাখ টেকা আমি তোরে দিমু। তুই অউ 10 লাখ টেকা দিয়া বাংলাদেশো থাকিয়া ব্যবসা করিয়া তুই ইলা লন্ডনর পয়সা রুজি করতে পারবে। তুই যদি একটু মাথা খাটাস, একটু চিন্তা করস, তুই অউ 10 লাখ টেকা দি তুই বাংলাদেশো রুজি করিয়া তুই লন্ডন যাইতে আইতে, যাইতে আইতে, যাইতে আইতে পারবে, বুঝছস নি? ওই রে ভাই। ওই দাদা, বুঝছি আপনার কথা, আমি বুঝছি। আমি লন্ডন যাইতাম না, অউ 10 লাখ টেকা দিয়া আমি দেশো কিচ্ছু করার চেষ্টা করমু। ভেরি গুড, অত সুন্দর মাত। আপনারারেও কইরাম, ই এন পিছে, হেন পিছে না দৌড়াইয়া 10, 15 লাখ, 20 লাখ খরচ করিয়া হেঙ্গা করি লন্ডন না গিয়া অগুদি বাংলাদেশো কিচ্ছু করউক্কা, নিজে নিজরে মানে পরিবর্তন করউক্কা।